القلب الحلم وسهل ويسر لنا باب فضلك وانشر علينا من فضلك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله: وقد جمع الله الخير كله في بيت، وجعل مفتاحه متابعة النبي صلى الله عليه وسلم، فتابعه بالقناعة بما رزقك الله تعالى، والزهد والتقلل من الدنيا. Ибну ГӀатаилла Сакандарас абулеб буго, Аллагьу ГӀазза ва Жаллас кинабниги лъикӀлъи цо рокъоб жаниб гьабунила. Ай, цо рокъалда жансан къватӀи бачӀараб бугила лъикӀлъи. Кинабниги лъикӀлъи бачӀараб бугила цо рокъалда жансан. Гьеб рукъги кколила авараг Расул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьесул рукъ. Гьеб рокъосан бачӀунщинаб кинабниги лъикӀлъи, дуе лъикӀлъи бокьани, гьесул рокъосан къватӀи бачӀараб гурунани, гьелда нахъвилълъани гурун дуе лъикӀлъи щоларила. Гьанже гьеб рукъалъул кӀул, гьениб жаниб бугебщинаб лъикӀлъи дуе щвезе бокьанани, гьеб рукъалъул лъикӀлъи Аллагьас гьабулеб бугила, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас нахъвилълъин, гьеб буго гьелъул кӀул. Гьеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам нахъвилълъани гурунани, гьеб кӀулалъун дура, цинги доб рукъалъул нуцӀа рагьизе. ФатабигӀгьу, цинги мун гьесда хадуб нахъвилълъайила, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. БилкъанагӀати бима разакъакаллагь. Сундалъун нахъвилълъунеб? Аллагьас дуе дагьаб кьунаниги, кьураб жоялде гӀей гьабун, чӀеялдалъун нахъвилълъайила. Кьуна дуе цинги лъимал. Аллагь, алхӀамдулиллагь, абун рецц гьабун чӀа. Жиги-жиги гӀемерал лъимал къваригӀун вукӀинчӀого. Кьуна дуе васал. АлхӀамдулиллагь абе, дуе ясал Аллагьас бокьун букӀаран кьезе, дуе ясал кьела. Кьуна ясал, васал кьечӀо, кьура ясалде рецц гьабун чӀа. Щиб жо дуе кьунани, дуниялалъул букӀа, ахираталъул букӀа, цинги цо чи вачӀун вуго мисалалъе, цинги гьаб мадрасаялде, цоги вачӀун цоги мадрасаялде, вала гуро, гьанив чӀезе дир къваригӀун цоги мадрасаялде. Дуе мадрасаялде дир къваригӀун букӀаран, дуе лъикӀлъи букӀаран, Аллагьас мун дуе вачина. Мун гьанив вачун вуго, значит, бугезда рецц гьабун гьанив жанив чӀа лъугӀизегӀан. Ну, гьагъалда релълъухъа, кинабниги жо. Цинги цӀикӀкӀин тӀалаб гьабизе гӀемер лъикӀаб букӀунаро, дуниялалъул рахъалъан бугеб жо. Кьураб жоялде гӀейги гьабун, алхӀамдулиллагь абун чӀанани, Аллагьас тӀаде цӀикӀкӀине гьабула. Ва зугьди ва такъаллули минад-дунья, гьединго дуца мун аварагасда нахъвилълъа, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, зугьдалъул рахъалъан. Мин азгьадин нас вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. Бищунго дуниял таразул бищун бетӀер вукӀана авараг гӀалайгьиссалату вассалам. КигӀан гӀемераб гъосие Аллагьас гӀарац кьезе рес бугонаниги, гъос къабул гьабичӀого. Гъосухъ вачӀана Жабраил малаик, цинги гьадаб БатӀхӀаъха, БатӀхӀаъин абун мегӀер букӀана доба, цинги гьеб мегӀер меседлъун гьабила Аллагьас дуе, дуе бокьанани, гьабилищин вачӀун вуго Жабраил малаик. Цинги гъос абун буго жиндие бакьинаб, дие лагълъун вукӀин бакьи. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда кӀиго жо тӀаса бищизабун буго. Дуе авараглъиги ханлъигищ бакьине? Авараглъиги лагълъигищ бакьине? Авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абун буго, дун лагъ вуго, дие авараглъиги лагълъиги бакьине. Дун вуго лагъ, дун гӀодов чӀола лагъ гӀадин, дун кванала лагъ гӀадин. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасе цӀакъ бокьун букӀуна гьал лагъасда релълъун вукӀин. Лагъ кив хъукъун гӀодос гӀемедеха. Гьединан гӀодобегӀанлъи тӀалаб гьабунин, гьаб ракьалъул кидаго къимат букӀуна. Гьаб ракь буго кинабниги квешлъи алда тӀад гьабула, лъикӀлъи алда тӀад гьабула. Алъул чохьонирги ахиралде нилъ кьуна, алда тӀадги нилъеца гӀумру гьабула. Кинабго барччун буго гьаб ракьалъ. Алъул зигара нилъеде букӀуна. Гьаб бугьабураб барччун буго. БарччанагӀан Аллагьас алъул къиматги борхизабун буго. Дуниялалдаги ахираталдаги. Гьединан гьаб ракьалдаса мисал нилъеца босанани, нилъеда гӀаскӀу гьабурабги, нилъехъа бахъарабги, нилъеца, нилъер цо жо цебехун биччан букӀи кинабниги жоха, дунияле букӀа, диния букӀа, щиб жо батаниги, гьелъе нилъер сабру гьунани, дагьаб, нилъги гьагъадиналго Аллагьас тӀадегӀан гьабула. Сабруялдалъун Аллагьас тӀадегӀан гьарула. Дагьаб мискинлъи къиматани сабру гьабе, хадуб Аллагьас бечелъи кьола. Гьаб бакӀалда хӀисабе цониги чӀужу ячарав чи гьечӀо, анцӀукъого соналъ цебе чӀужу ячарав чиха, жакъа къоялъ жиндихъ балагьарав, доб чӀужу ячараб гӀадинаб хӀалалда Аллагьас тараб. ЩихӀимлъиги гӀарац букӀуна тӀоцебе чӀужу ячунев чиясул, инсуца кьураб гӀарацги, инсуца кьураб квартираги, гьебмехалъ чӀужу ячинегӀан, щихӀимлъиги инсуца кьураб кодоб гурин, жинцаги зарабатывать гьабичӀого вукӀунаго. Ячуна чӀужу, гьанже чӀужу ячун хадуб цо ичӀго анцӀго соналъ тӀасан кодобе бечелъулаго. Кица гъосе гӀарац щвараб, инсуца кьун гуро, гъоле гъодин жого хӀалтӀиялдалъун. Гьединан бачӀун вуго. Ну, сразу кинабго жо жиндин амун нилъ рукӀин бегьуларо. Аварагас нахъ рилълъине ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀибадаталъул рахъалъаги, нахъ рилълъине ккола дуниялалъул рахъалъаги. Ва тарки ма ла ягӀни мин къавлин ва фигӀлин. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, мун нахъ вилълъайила, дуе къваригӀел гьечӀебщинаб жо бицунгутӀиялъул рахъалъанги, къваригӀел гьечӀеб жо гьабичӀогутӀиялъул рахъалъанги. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цинги абулеб буго, гӀелила инсанасе гьерсихъанлъун вукӀине, жинца жинда рагӀарабщинаб бицунелъун вукӀин. Ай, бокьараб телевизоралъ букӀа, трубкаялъ букӀа, интернеталъ букӀа, яги гӀадамазул годекӀан хабаралъ букӀа, нилъеда рагӀарабщинаб жо нилъеца бицунеб бугони цогидазухъе, гьеб хӀакъикъатги лъазабичӀого. Гьеб жо рикӀкӀун буго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гьеб гьересилъун. Гьелъул хӀакъикъат лъазе нуж кколелъул. ГӀелила гьерсихъанлъун вукӀин инсанасе жинда рагӀарабщинаб жо бицунелъун вукӀин. Гьеб рагӀарабщинаб жо нилъеца бицин бегьуларо, диналъул вацал. Гьабулеб бихьарабщинаб жоги гьабизе бегьуларо. ГӀадамаз гьабу-гьабурабщинаб жо гьабун, жакъа нилъ анани хӀежалде, дов хӀежалда ругел Маккаялъул агьлуялда рекъон нилъеца хӀеж гьабизе ккани, нилъер чанчасул хӀежда къабуллъила. ХӀежалде кӀун бугебщинаб гӀарацги хвезабун, хӀежги къабуллъичӀого рачӀунел руго. Доралги киналго фукъагьа рукӀунаро, киналго дин бичӀчӀи бугел рукӀунаро. Цинги дораги рукӀуна гьабураб цӀари, дораги рукӀуна диналъул кӀвар гьечӀел, дораги цониги хӀежалде инчӀел, хӀеж гьабичӀелги рукӀуна. Цинги гьединлъидал нилъеца, нилъ авараг, гӀалайгьиссалату вассаламасул суннаталда нахъ рилълъине ккола. Гьесул суннат кинаб бугеб хъвараб гьеб тӀахьал цӀалун, имамзабаз нахъе кьун гьединал рукӀине ккола. Фамата футихӀа лагьу бабул мутабагӀати. Гьанже кида бугонаниги, Аллагьу гӀазза ва жаллас инсанасе аварагасда нахъ вилълъиналъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуцӀа рагьанани, дуда чосуда гьабунеб кинабго жо суннаталда рекъон, суннаталда рекъон дуца гьабулеб букӀин, фазалика далилун, гьеб кколила далил, цинги признак бугила гьеб, гӀала мухӀаббатиллагьи тагӀала лагьу, Аллагьасе гьав лагъ вокьулев вукӀин. Аллагьасе лагъ вокьулев вукӀиналъул гӀаламаталдаса ккола авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, суннаталда нахъ вилълъунев вукӀин. КигӀан къадар дур суннаталда нахъ вилълъин батаниги, гьеб къадар буго дуе Аллагь вокьулев вукӀиналъул гӀаламатги, Аллагьасе мун вокьулев вукӀиналъул гӀаламатги. Аллагьас абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Къул ин кунтум тухӀиббуналлагь», дуца абе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужее Аллагь вокьулев ватанани, фаттабигӀуни, жинда нахъ рилълъайила, ай жиндир суннаталда нахъ рилълъайила. «ЮхӀбибкумуллагь», Аллагьас нужги рокьила, «ва ягъфир лакум зунубакум», Аллагьас нужер мунагьалги чурила. «Валлагьу гъафурун», кигӀан гӀемерал мунагьазде нуж тӀад руссаниги, тавба гьабун, тӀад руссун, тавба гьабун, тӀад руссун, гьедин нужеца, гьедин нуж хьваданиги, Аллагь гьел мунагьал чурулев вуго. Азарго нухалъ мунагь дуца гьабуниги, азаралда цо абилеб тавба гьабуни, Аллагьас къабул гьабун. Хадуги гьабуна мунагь, хадуги гьабуна тавба, тавба къабул гьабула. КигӀан гӀемераб мунагьал гьабуниги, гьел мунагьал чурулев, гьеб къабул гьабун Аллагь вугила, рахӀимун, гурхӀулевги вугила. КигӀан нилъ Аллагь гурхӀелъе нилъ мустахӀикъал гьечӀониги, Аллагь нилъеда гурхӀулев вугила. «Фаиза тӀалабтал хайра куллагьу», гьанже кинабниги къокъ гьабун ахиралда абулеб буго Ибн ГӀатаиллагьица, гьаб кинабниги лъикӀлъи дуца тӀалаб гьабунани, тӀалаб гьабизе дуе бокьанани Аллагьасул рахъалъа, факъул, дуца абе, Аллагьумма, я БетӀергьан Аллагь, инни асъалука, дица дуда гьарула, ал-мутабагӀата ли Расулика, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дур хирияв аварагасда нахъ вилълъине дуца дие кумек гьабе. Фил акъвали, рагӀабазулъ, вал афгӀали, гьабулеб пишаялъулъ. Гьеб дугӀа дуца дуе лъикӀлъи бокьани дуниялалъул ахираталъул, гьалаб дугӀа гьабеян абулеб. Ва цогидаб дугӀа буго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, масала, «Аллагьумма инни асъалука бима саалака бигьи гӀабдука ва набиюка», я БетӀергьан, дица дуда гьарула, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуда гьарарабщинаб жо. Гьединго дица дудасан цӀуниги гьарула, гьев авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, дудасан цӀуни гьарарабщинаб жо. Щиб жо Аллагь, авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьарараб Аллагьасдасан. Гьелеб кинабго нилъеда лъаларелъул, кинабго ракӀалдаги чӀоларо, кигӀан гъоб дугӀа лъазабуни гъоб кӀочон тола. Ну, гьаб къокъаб рагӀида жаниб буго, кинабго жаниб бачӀун. Щиб жо аварагас дуда гьарун батаниги, БетӀергьан Аллагь, гьеб кинабго жо дицаги гьарула дуда. Гьеб дие кьеян абун. Щиб жо авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, дудасан цӀуни гьарун батаниги, БетӀергьан, гьеб жоялдасан дуца дунги цӀуне, дицаги гьедин гьарула. КӀиго жо гьаранани, гьаб кинабго жо жаниб бачӀун. Цинги, цоги авараг, гӀалайгьиссалату вассаламас, абун буго, дугӀа гьабулеб букӀун буго, «Аллагьумма инни асъалука минал хайри», дица дуда, БетӀергьан Аллагь, гьарула лъикӀлъиялдасан, гӀажилигьи ва ажилигьи, гьабсагӀат бугебги, хадуб бугебги, ма гӀалимту мингьу ва ма лам агӀлам, дида лъалебги лъаларебги кинабниги лъикӀлъи дица дуда гьарула. Ва агӀузу бика минаш-шарри, дица дудасан цӀуни гьарула, цинги гӀажилигьи ва ажилигьи, гьанже бугеб квешлъиялдасанги, хадуб бачӀунеб квешлъиялдасанги, дида лъалебги, дида лъаларебги. Гьеб кӀиябго жоялъги рачӀуна, цинги кинаб квешлъиялдасан цӀуниялде. Аллагьу гӀазза ва жаллас тавфикъ кьеги нилъее, кумекги гьабеги, гьабулебщинаб жо, бицунебщинаб жо аварагасда нахъ рилълъин, гьевги вокьун, гьесул нуцӀихъанги ун, гьесда гӀаскӀун, гьев гӀаскӀуги хӀалада дуниялда хьвадизеги, ахираталда гьевги вихьун, гьесул ливаул хӀамдалда гъоркь, нилъги нилъер диналъул вацалги, киналги МухӀаммадил умматго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, данделъизе Аллагьас хъван батаги. Амин. Валхамдулиллагьи раббил гӀаламин. Саллаллагьу гӀала сайидина МухӀаммад ва гӀала алигьи ва асхӀабигьи ажмагӀин. Аллагьумма ахрижна мин зулуматил